Alpha Shaggi. Ọmọ ìyá mi, kí ló ń ṣẹlẹ̀? Alpha. Any question of the day? Oya, hit me. Shaggi, yóò fà. Name five sense organs. Sex organ. No, Shaggi. Sense organ, not sex. Oh, sex organ. Kìíní kọ́ nìyẹn. Àbúrò ọkọ gan. No, Rey Mysterio. Shaggi, body parts, sense organ. Okay, ah. Na you no talk am, that's a woman body part now. Abi? Yes. Tó bá ní sense organ, àwọn nǹkan tó wà lára nìyẹn pé okay o. Ẹ̀dọ̀fóró o, kidney, ó yẹ roundabout, that's a kidney nìyẹn. Body metabolism, ó yẹ. But when they say sense organ, tí wọ́n sọ sí yẹn, so I should name it, abi? Yes. Okay. Make I name am. Yes. Mélòó? Five. Ah, okay, okay. But ṣé is it name or surname? Èwo ni èwo? Shaggi, they no get surname now. Five body part that sense organ. Hey, ẹ máa wo wèrè. Who tell you say sense organ no get surname? Ah, why go school? You see, go school, you no go go school. You say you go school like this, you like me wey I go Methodist Girl. So you know say I go Methodist Girl, na me be head boy. You say you go school, you for know all this thing. When they say sense organ, okay, for example now, part of sense organ is, okay, let me now shock you. You see that? Because I know pé you are looking pé, ah, all this one that is going rigomorangi, you no know it. Let me shock you. When they say sense organ, one of it is what? Is the brain. Ṣé mo parọ́? You see the brain? Oh yeah, the brain is the ultimate. Ultimate sense is like, is the big one. The head of sense. Oh yeah. The one, okay, well, for example now, when they say your sense is not correct, ibo lo fọwọ́ kàn? You see, not the brain side? Your sense is not correct. So brain, what's the surname of brain? Do you know it? No. You cannot know it. Oh yeah. That's why I say education is not a waste. Education is important. Go to school. E dey very important. Now let me tell you, you no have book. Okay, only record there. No problem. When they say surname of brain, what's it? Medulla oblongata. Yeah! E shock you. Ah! Ó shock wèrè. Look pé, ah! I know say you have in your mind, you have look pé, ah, this boy is a riff raff, he cannot get it. But my God pass you, look pé, ah, ah, who bought this scholarship? No worry, it's God. It's God that do it. Because the God that give me the brain is still what? Is still there. Up there, sitting on the throne, is the Most High. Oh yeah, because now let me tell you, this I wan tell you, I have not tell anybody o. Oh yeah. Dem no born me o. Ah, òrìṣà ni mí. I was created by knowledge. If I know pé you have stay, that you have hear somebody speak sensitivity inside your head like this. But no problem. Let's thank God for knowledge. Oh yeah. Because what? Education is important. Anybody that they give opportunity to go for education, he should use it well. Because life come one by one. Oh yeah, opportunity come but one. Má bínú jàre, òun náà mò ń sọ. Má bínú, okay, ó ti ń lọ nìyẹn. Kò sí wèrè. So, because oyinbo say what? The sensitivity of a sense man is a high sense condensed milk. Oh yeah. Hello. Thank you. Gbosa for original mumu. Gbosa, gbosa.